Dda Musa, tizlit icebḥen s waṭas, Zayen, ɣef l'écologie, ɣef wayen yeɛnan akka tawennaḍt, ayen yeɛnan l'entourage, anida i yettɛici bnadem, imi d netta, yeɛni, i d ṛṛuḥ i d-yettaken l'oxygène, i d-yettaken akka tudert icebḥen. Tizlit-agi n Dda Musa, ad tt-mmektiɣ kan, xedmeɣ-tt en 2015, donc teffeɣ deg uḍebsi-nni Uccen d umeksa en 2015, asmi d-usiɣ à la radio Soummam. Syin tusa-d xedmeɣ-as un clip weḥd-i, en 2015 i d-yeffɣen, ama d sur les réseaux sociaux, neɣ fkiɣ-t à la télévision aussi. Et trois ans plus tard, donc, en 2018, xedmeɣ-as un clip, ssawleɣ i waṭas inaẓuren, azal n 30 inaẓuren i d-ssawleɣ, i wakken ad d-nger tiɣri akken ma nella, i wakken tiɣri-nneɣ ad taweḍ yal amkan, ad taweḍ yal axxam, ad taweḍ yal tameẓẓuɣt, i wakken ad nesseḥbiber ɣef twennaḍt. Aṭas inaẓuren i d-yettikin, i d-yerran i tiɣri-inu, akka am Dda Crif Ḥamani, fell-as yeɛfu Rebbi. Merzuq Ḥemyan, d terbaɛt n Debzat, fell-as yeɛfu Rebbi daɣen, ay yeǧǧa-yaɣ. S teɣzi n leɛmur-nsen akk i wiyaḍ, ama d Ɛeṣṣam Mulud, ama d Karima Berrani, Saɛid Flawen, d waṭas, aṭas i yellan, Maǧid Sula daɣen, Maǧid Sula. Aṭas i yettikin di tezlit-agi, ad ttmektiɣ daɣen llan icennayen nniḍen mačči. Justement, mačči kan s teqbaylit, mačči kan s teqbaylit, mačči kan en trilingue i txedmeḍ, mais il me semble il y a une autre langue daɣen i d-ikecmen akkenni. Bon, tella taɛrabt, tella temẓabit, tella taɛrabt, tella temẓabit, tella tcawit, tella trumit, tella trusit. Donc, voilà. Ad ttmektiɣ dakken, donc, yusa-d Ḥakim Ṣalḥi, yusa-d Ḥmidu, yusa-d Kamal Ḥerraci, usan-d yiwet terbaɛt imẓabiyen, terbaɛt diɣ icawiyen, d waṭas, aṭas nniḍen. D tizlit i txedmeḍ dihina yakan si Fransa? Xedmeɣ-tt dihina, wid yellan yuɣ-iten lḥal di Paris, donc, ssawleɣ-asen-d xedmen l'enregistrement-nsen di Paris. D'accord. Wid yellan dagi di Lezzayer, donc, ssawleɣ-asen-d xedmen l'enregistrement-nsen dagi di Lezzayer. Voilà. Justement, ma yella nemmeslay ciṭuḥ techniquement ɣef ixeddimen-inek a Zayen, yeɛni, anda tettafeḍ iman-ik ad txedmeḍ, yeɛni, les musiciens i yettilin dihina, akked les musiciens i yettilin dagi, yeɛni, amek i twalaḍ, est-ce qu'il y a la différence, yeɛni, gar les capacités tettafem dihina, txedmem dihina, d widak daɣen i yellan dayen, yeɛni, le studio yellan dayen ɣur-neɣ? Tura, acu ara m-d-iniɣ tura, di lweqt-agi yellan akka tura, aql-aɣ en 2025, zemreɣ ad m-d-iniɣ ttawilat akk yellan dihin, llan dagi. Llan da. Xaṭer, tura, mačči s-nini kan aql-aɣ di l'Europe, nesɛa un son meilleur que, non, xaṭi, llan ttawilat, ad m-d-iniɣ, d tamsalt ifassen. Yiwen ma yesɛa deg ifassen-is, imagine zik-nni, asmi Ccix Lḥesnawi, Ccix Nurdin-agi, Ccix Sliman Ɛazem, asmi tturujistrin, ar ass-agi ussan, di les années-nni ur sɛin ara ttawilat aṭas, ar ass-agi ussan ad tesleḍ i tezlit-nsen, ad d-iffeɣ ṣṣun lɛali, l'arrangement yettxedam akken ilaq, donc d tamsalt meḥsub n tmussni. Yiwen ma yessen ccɣel-nni, ur tettagadeḍ ara. Donc, ass-agi aql-aɣ en 2025, zemreɣ ad m-id-iniɣ, le matériel i yettilin di l'Europe, i yettilin si Fransa, yella dagi di Lezzayer.